Enda si ertopi merah enda orang terkenal. Enda Rahmat Sis Barus ningen e, pencipta lagu Perik Mulang Kenasar. Me payo. Wah, payo. Si ndeken Bahagia Surbakti. Si ndeken Bahagia Surbakti. Me kam kin penciptana. Amin, amin. Tahun piga ciptakenndu e? Tahun awal puluhan. Sanga kam Bandung, tah enggo mulih Bandung nari. Waktu Bandung lah. Oh, bage. Oh, jadi pada Bandung kam ciptaken. Kam ya nemel nge tandaindu, Pak Barus ena, pencipta lagu e. Meriah kal ukur-ukur jumpa ras Pak Barus ena, pencipta, ia pencipta lagu. Kai ndai? Perik si dua-dua. Perik si dua-dua, Perik Mulang Kenasar. Wah, Perik si dua-dua, Perik Mulang Kenasar. Bagi Balembang Kupantar. Bagi Balembang Kupantar. Kupantar. Oke, sada pertanyaan. Balembang Kupantar mungkin. Kai nge ndai merdaidendu, maka banci bandu judul laguna Balembang Kupantar? Ceritaken. Balembang Kupantar enda kan i Balembang. Oh, pinter. Pantar i tengah. Ue, ue. Pantar i tengah. Balembang ma pinggir juma e kerina lit ciker. Ue. Ciker gelarna, tonggakna. Ue. Tonggak, je me tambati kerina balembang. Ku tengah. Jenari pe pinter. Oh, bage. Bage pinter. Jadi, terus, ya, terus persoalan, terus lagu enda ndai, ya, la lit si salah. Ise pe ngataken, "Ya, aku si pinter nih." Rasa pe roh aku si pinter. Bagi balembang ndai uli, ya. Ue. Oh, jadi balembang la nggeduk. La nggeduk. Maksudna bagi pinterna, bagi Balembang Kupantar. Oh, jadi nggeluh enda bagi Balembang Kupantar ka kita, si maba pinter nang jang tenda kerina, nggeduk pe ia pinter. Pinter. Enggo lit kap filsafatna bandu lagu e? Ya, ini. Jadi, la lit si salah. Kam pe umpamana, turikenndu masalah. Kam nge si benar, aku turiken ka masalah e, aku ka si benar, bage. Si maba-maba pinterna. Iya. Sada nari pertanyaan, Pak. Ah, kai? Adi pencipta lagu Perik Mulang Kuasar, uga e? Bage ndai, iya. Adi perik, siturtiken Perik Mulang Kuasar. Oh, benar, benar. Perik pada umumna sekali nge pakena. Enggak. Bage tadingkenna, sandiken pe lanai. Oh, bage maksudna. Tima-tima ini dulu, adi perik sekali nge pakena asarna. Bage tadingkenna lanai ia mulih ku je. Wis terulang. Kai nge arti tersirat nari kehidupan manusia? Ya, andai, ya, sok lit mbarenda, enda enggo cerita ka kita mulih. Lit mbarenda masalah teman e. Ula lit permintaanna bagenda. Oh. Tapi, adi la usahen nina. Jadi ternyata bage, oh, langgar, langgar namahna. Jadi, sandiken pe lanai mulih. Seri ka nge ras bagi lau, lit kap bas syairna. Bagi lau man jahe. Oh, ilah kap mungkin, mungkin. Sandiken pe lanai mulih. Oh, mulih. Oh. Adi bahasa Indonesianya, matahari terbit di barat. Arah timur matahari terbit. Oh. Adi bahasa Karona kai kin e, matawari pultak uga. Kesunduten. Bas kesunduten. Oh, ada. Berat-berat kap situhuna kata-kata lagu-lagu Barus mergana ende. Hei, kai denga ndai lagundu? Bagi Balembang Kupantar, nah. Oh, telu denga katakenndu e, telu denga ence. Lasan Mernalem, Kai? Lasan Mernalem. Oh, Lasan Mernalem. Uga kin pengertianna. Iya. Siarat kan kira-kira, oh, lasan mau ngisap. Oh. Jelas dong. Di lagu sada e. Tentang noren satu ki, oh, lasan. Jadi, mantep kam kap enda. Perlu kap siban pagi acara Karo si bas enda bedah lagu begin. Tapi penciptana min diundang. Ue. Ai la melo siangka. Kecocok kan? Kecocok. Adi kam ngebedah lagu la kang angkandu. Iya. Bedah-bedah sindu saja bage. Kam pe mau penyiar apa, anu, aku la kang kuangka. Oh, engkai bedah lagu enda perlu.